इस कोला एह् लाना लाया जाई सकदा ऐ जे कुंवर बजोगी किन्ना संवेदनशील शायर हा ते उसदी नजर किन्नी पैनी ते हर गल्ला घटना गी दिक्खने दा उसदा नजरिया किन्ना बक्खरा ते मौलक हा। एह् गल्ल उसदी शायरी ते खास करियै उसदे सानटें च पूरी चाल्ली उब्भरियै बांदै होंदी ऐ। ओह् रूढ़ियें दा कायल नेहा, पर उसदा पक्का जानकार हा। ओह् नमें रस्ते बनाने दा हामी हा, पर पराने खूबसूरत रस्तें दा बी उन्ना गै पक्का आशिक हा, जिन्ना नमें आविष्कारें दा। कुल मलाइयै उसगी कुसा इक धारा च जां कुसा दायरे च नेईं बन्नेआ जाई सकदा। उसदे कोल जेकर विशें दी भरमार ऐ, तां आखने दा तरीका बी उसदा अपना ऐ ते भाशा दी बरतून दा ढंग बी पूरी चाल्ली नराला, अपना ते मौलक। ओह् सादगी दा कायल ते है गै हा, पर उस सादगी च शिल्प दी हुनरमंदी दी बी चाहत रखदा हा। में आखर च उसदी इस्सै चाल्ली दी जाफत दा इक नमूना उसदे सानट दी मार्फत पेश करियै अपनी गल्ल मकां। ते दोस्तो, लाओ, पेश ऐ एह् सानट, सतमीं सतह दी कांख्या। मुशायरे गी फतह करना कठन करनी ऐ हमसुखनो। मामूली कम्म नेईं श्रोतागणें दा दिल फतह करना। मुशायरे गी फतह करदे न जेह्ड़े, मन्नो निं मन्नो, में उंʼदा इज्जत मान बाकी लोकें शा मता करना। ओह् साढ़े शास्त्र सत्तें सतहें दा जिक्र करदे न ते हुनरी हाम्बें दे मताबक गै इʼनें सतहें उप्पर हुनरमंदी दे आशिक आशिकाना सफर करदे न। बिजन झूरे ते हारें ते बिजन फुल्ले फतें उप्पर। में बी चाह्न्नां जदूं श्रोतागणें दे सामनै बोल्लां तां म्हौले पर होऐ हावी खामोशी, सोड़ ते सालम। जदूं बी जित्थें बी जने खने दे सामनै बोल्लां तां सारै छाई जा ऐसा व्यापक चुप्पी दा आलम जे सुनने आह्लें दा सतमीं सतह पर ऐसा मन लग्गै, उʼनेंगी लोकें दा साह् लैना बी गड़गज्ज जन लग्गै।